Ka talu, ayeten ka nungba ongtaka lia. Peti nutem jagi sangwa agütsü. Kine sakdang shiruru temokremer, saka kine Yisu mejepi alir. Ni na meyumer Kibur Yisu Khrista, teti ni ne kau sangwa maru tashi. Ne dang mepi shir liang Yisu keten, teti keten liang aser meyimo. Temeim tanur tem ajak moajang, kotak iani yang ne den alitsü. Ajiang, adianutem külemi telongjem nung alitsü koda tajung aser jangratemtsü lir. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tetidang aküm agüja aliba Tsüngrem chir sanüker, Mister Limaküm, tenzüker tenzüklatem aser külem amangba purtem, taonunga Budbar aonung asenok ajak mapa nüngdak jenti liaka Tsüngrem külemtsü tim ta tangatetba nung kuinaka arogo menden tenüng nung pela agizüker, aser ajak dang Yisu temeim salem abener. Taonung ya sentong kecha balaka mali saka arogo choir-temi bendanga agiba sentong tongmelang agi nema lir, asenoki aji kaken kaken ta kiyonga aodi. Aser ano külem amangba purtem aika dang tekülemi maruteti. Koda masüba tia aser shirangba yipten nung lir saka parnoka reprangtettsüsa, temoatsü ngutettsüsa media aruba ajanga kanga dang pelaba metetdaktsür. Asenoki tekülem tenzüka aodi, ken ka, ken number 79, choir master ania asenok ajak külemi nokdaker tendi. Bethlehem yim nung Yisu Khrista asoshi zülu alir. Tashi temetetri Yisu bushir parnoki panguogo. Pa kü kümzüksang, yani angashiba Yisu. Pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Külemtsü yim nung Kibuba jajadaktsüsem iba anga. Ajema jema liang ta ashi tesüngmangtsü ka alen. Pa kü kümzüksang, yani angashiba Yisu. Pa kü kümzüksang, lai nungi ni metet. Yisu Khrista Betani nung alita, leper tsüngda nokta. Lazar shia rongda, pa ya yimten, Lazar shia rongdaktsü. Pa kü kümzüksang, yani angashiba Yisu. Pa kü kümzüksang, lai nungi ni me Sü aremzü shita kümtetakba, aser pai tebu dang mepishitsü parnok dang tai tokangma. Paküm züngsang, yani angashiba Yisu. Paküm züngsang, lai nungi ni Iba sentong nung Tsüngrem leniba temoatsü mishia sarasademtsü Mister Temjen Jamir dang yangi arua sarasademtsü asüngdanger. Hallelujah, tiang lur ozü kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem. Mapang tajung asoshi onoki na tenüng kanga dang asanger. Anogo shia onok aliwa dang nung alidang, timtem lendong kechisarena nungi nai sota, kümzüka ya tashi ani aruba asoshi, oba na tenüng kanga dang asanger. Tongtibangsa, iba küm January ka nung, metemsürtem den külemi ajemoker ja yonga arudang, o, metemsürbo aina kati iba anogo mudong tetani, iba lidoktsür kodanga meshilangba limai o koni. O Kibuba, onok tapu tajung kecha meliaka, aküm lir rongnung tendakja, iba küma joko tatembangba ita tashi nai ani arua jajadaktsüba asoshi, oba onoki na tenüng kanga dang asanger. Iba ita yabo, ita ajak rongnung balaka lir kechiaser, iba ita nung na onok menen alangzüktsü asoshi alimai aru. O Kibuba, na asoba ita lir. Anungji alima nung alir ajaki iba ita ya kanga dang metsüngarer ta amunger. O Kibuba, anogo ishina ka dang lir, na asoba anogo ajurutsü asoshi, onoki yongya süta program tapu balala yanglur, kiojen renemshir, abensoshi renemshir. O Kibuba, ji saka onok mulungjang renemshitsübo mapang mengutiti, merenemshi jungi alidang, na asoba anogoji tonga arua tokarbang. O koba, Kibuba, koda tesasatsüka asütsü. Anungji anogo ishina ka nung alidang, Kibuba, onok tashimait kechi salir, onoki sodaka aliba temenen kechi salir, item ajak salazüka yoker külen, Kibuba, onok mulungjang nung na sotetdaktsüba ajanga, anogo shia onok mulungjang nung Christmas ji litettsüsa, oba nai onok mulungjang arakidakjang, nai jembiang, nai angatetdakjang ni ta sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, iba anogo ishina ka alidang, kiyong nung, atianu tsüngda, tasüda malen nung timtem, osangta majung, tarutsü sakar dang aliabang, emli bilem manaitem ajakji akinenjang, aser onok mulung sadok sadoka, na asoba benjong mongmongtettsüsa, nai maongka agüjang ni ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, maneni, taong nunga yangi, nai meimba chirtem, anogo shia nai ajungba, nai anepaluba, nai meimba, lendong nungi kümzükba asoshi, na nem tenüngsang agütsütsü tesem sani ta tangatetba tulu nung, shirnok saroki lir. Oba nai onok ajak semdanga moajang. Karbo aruner saka temang shi nung, timtem aliba ajanga, menung raseta marutiti lirko, oba nai parnoka semdanga kasa moajang manu ta sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, ano yangi tatenshirong nunga, temang nung, ayang ashiba, ngoyang oshiba bener, ani mesüngzüti, kar dang aliabang, oba iba mapang nung, na taneptsü senti azü mezüja, nai taneptsü agüjang ni, ani senzüka agüjang ni ta mepishir. O Kibuba taküm Tsüngrem, shirnoki sa, yimya balala agi, shilem agitsüba renema lir. Oba yangi alirtem ajak temoatsü angutsü meji, nai parnok na temaba nung ajungkoda yujangma. O Kibuba, ati ano tsür shibai na taküm o bener arutsüba lir. Nai la taküm tanela agi süngdakjang. Kechiyong na taküm oji lijakjang ama lir, koba agi onok mulungjang ateta tsünger. Iba taküm o onok mulung nung rizünga yutettsüsa, Kibuba, onok tanela temulungjang kishi nai lapokjangma. O Kibuba taküm Tsüngrem, onok mulungjang tazüng aru, saka na nungi temoatsü süngaben otettsüsa, tang na iba na temishi kidangi arua, iba mapang ya onok temoatsü anguba mapang südakjang ni ta, Yisu teka nung bendang yuja, na nungi taoji tialeniba temoatsü jazüka sarasademer, oba item ajak nai mulungba madangsa. Amen. Temeja ken ka asenok dangi arutsü, arogo choir, tang mapang lapoktsür. Ne temenenbo bener pela ne dak melira, ne takümji ama jok nung lira. Ani süngzük angutsü, tesünep aser pela, nai ne khuret kangki tsüngdangi pela. Kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela. O menemburtem, na shidoktsütsü, na shidoktsütsü. O kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela, Calvary kangki tangi. Yisui na agizüktsü atatar, pai na kümzüktsü aser na yaritsü. O kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela. O menemburtem, na shidoktsütsü, na shidoktsütsü. Kechiba na amang nung lenmang mongoi nemzüktsü, pa tangi ne jashitemi pela. Teti asen asoshi kishiji lapoka lir, nai tepela takokbaji metettsü. Kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela. O menemburtem, na shidoktsütsü, na shidoktsütsü. O kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela, Calvary kangki tangi. Yisui na agizüktsü atatar, pai na kümzüktsü aser na yaritsü. O kangki tangi ne khuret pela. Ne khuret pela. O menemburtem, na shidoktsütsü, na shidoktsütsü. Pa tangi ne khuret aja pela. Asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü, tejembir Mrs. Amongla Jamir, tang mapang agütsür. Amangba pur koika tao nung ayangi tekülem dagi aitogo. Ajak dang Yisu Khrista temeim salem bena arur. Tongtibangsa asen sanüker dang kanga dang pelar. Maongka tulu agütsüba asoshi pela süda yangi Tsüngrem tsüngdang sarasadema noktaker. Asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü asoshi sarasadema amentsü ni ayongzüker. Asenok deni Laishiba Isaiah kaket nungi, Isaiah tapu 9 tukong 2 nung jagi yamai azünger. Isaiah tapu 9 tukong 2 nungi, amang nung jajaba nüburtemi tesangwa tulu ka nguogo, shir tamang lima lir, parnok dak tesangwa yaloktsüogo. Nai kin rendaktsüogo, nai parnok tepela renlokdaktsüogo, parnok ne madang alurudang pelateper ama pelateper, temakazükba oset lemsatepdang nisungi pelatepba ama pelateper. Kechiyong süngra koba parnok khuret liasü, aser parnok tapubang nung aliba süng parnok kibur tazükba ajok Midian noko nung ama nai raksatsüogo. Kechiyong rongrong shirongba telok nung nok o nü apemba nisung, sübutsü ajak aser azü mezüba süshi, tarongtsü asoshi aser mi asoshi tatsüktsü alitsü. Kechiyong asenok nem tanur ka süja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir, aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tenüng tesüngmangtsü, teshisadanger, Tsüngrem tashi tulusang, teti tatemaka tebu, yimjung chuba chir ta ajatsü. Pa yimsüsüba aser yimjung zin tsü indang, David menden nung, aser pa yimli madang aji yanglutsü. Aser ochiba aser temeshiba agi aji ajungkettsü asoshi, temeranger telok Kibubai tejangraba agi aji inyaktsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang, ni sarasademer. Tianglur Tsüngrem, ni ne tenüng asanger, tao nung yangi Kibuba nai moatsüba tesüng chimao nung, külemi longjemer oba ne o jangka angatettsü merangdang, nai onok ajak moajang, aser ne tao ji nung nai onok semdangang. Kibuba nem dang benanga yuja sarasademer oba ne mulungsang. Amen. Amang nung aliba nübortemi tesangwa tuluka angutsüba, aser tesangwaji parnok dak yaloktsüba Isaiah ingkari, koba ozülur iba nungji kodang shisadangdir, asenok jakdang yongya sütataba Christmas. Iba osang sangoktsüba ya iba ya lir. Yongya sütataba Christmas ta kodang südir, tiyongyaba ya ajak dang jangratemtsü taküpba rongnung, tiyongyaba ya ka lir. Kechiba asürbang, tatin shitsü agi, asen chir nunger bendang lima nung oa ki aliba, parnok asen dang ya arutsüba asoshi, kodang adongtsü yongyaba, aser parnok arur külen asenok jangratem alitsüba, parnok koma aliba luroi temoatsütem to asüngdangtsüba, tiyongyabaji kanga dang jangratemtsüka aser, iba tiyongyaba tepelaji, asenok tsüraburtemi ibaji kanga dang aji metetakar. Ano tanur kinü tanur yagi, tetsüka kanga dang yongyar, kechiba, iba kinü tanur ayar, tsürar, anungji pai tetsüka arutsü asoshiji kanga dang yongyar, kechiba, tetsü den la chirtem nung, taji tajemtsü tebok sünga iba tanur dur angutsü aji. Anungji tanuri tetsü mama yongtsüba, tetsüi la nem pa nem kechi agütsütsü, iba tejangraba nung to tanur doki tetsüka arutsüji kanga dang yongyar. Bilemdang aodangrabang, asenoki yongyataba Christmas a yamaji dang ago ya. Asenok nem metemer kari, oset kar bener yoker. Odang tati shitsü agi sabun ama, na? Ni nenem oset kar nem ja lir ko, ta metemer ya shinung, aji kechi aka, koma aka, ni aji koma agi, sa aji kechi alitsü, tiyongyabaji balaka. Metemer jagi sabun dang ago saka, iba jagi temesüng nung aliba arir dena intoktsü ko. Ta aser nenem oset ka agütsüba ama, yongya süta aliba Christmas agi asenok asoshi jangratemtsüka bena arutsü aja. Iba yongya süta aliba Christmas ya, kechi nung ya aru ta bilemrabang, shitakba asenoki yongyataba Christmas ba ya, temeim nung ya atokba ka lir. Aser iba temeim nung ya arubaji, asenoki tejen laishiba nung kodang reprangdangdir, Ruth kaket nung to asenoki angur. Kechiba asürbang Naomi-ir, jabaso ana kinungtsü Ruth aser Orpa liasü. Aser tenati kinungpo to sür külen tenü Naomi to par lima Bethlehem ya aotsü asoshi nena ta oang. Aser nena shirden kiba lumbonraji odang oang. Kechiba onelai nena nem taneben kibong akümtsü asoshi nena nem tebur magütsütettsü ta shi. Anungji kodang pa yamaji ashir tenabongi ai ta sür mao saka Ruth-ibo, Onü, kechi südir sang, na kongi odir oang, na koleni odir oang, na kechi jidir jang, na kechi jemdir jemang, shitakba, ni na meimer, ni neden arutsü, na kechi inyaker ni aji inyaktsü, nai kechi amanger ni aji amangtsü. Ruth-i tenüdang yamaji shir, tena külemi aoba asenok yotsü metetaka. Anungji ang, Ruth nungi asoba David kidong nungi iba yongya atabaji, arutsübaji, agizükbaji asenoki angur. Ya, mapang talangka nungi yongya ataba Christmas arutsüba asoshiji tang Isaiah kaket nung azüngba ama do, asenok asoshi tajungtiba tesüngmangtsü yimjung chuba chirka, renemja lir ko ajarutsü koda, aingertemi mapang talangka nungi iba yongya ataba Christmas arutsüba ya shina liasü. Anungji meimchirtemi kanga dang yongya, tongtibangsa Yihudatsürtemi, aji ni nung yang aruna li, mesa ozü kibong, takar kibongtemi ozü kibong nung yang, iba Christmas, mesa Messiah ka alibaji aruna li ta, parnoka ya kanga dang ternemtepba liasü ko. Shi nunga ayir ja nurtem, tebur ajungertem ja, ni ajanga ngarutsü asüng, mesa takartemi ni ajanga ngarutsü asü ta, parnok ajak tiyongyabaji liasü. Küm noklang asem tejaklen, iba Messiah arutsü ya shin nungji, alima nüburtemi kanga dang iba ya yongya ta. Tanü asenok jakdang Christmas yongya tesüngmangtsü sempet tem agütsüteper. Christmas yongya tesüngmangtsü sentep balala liteba asenoki amunger. Christmas yongya asenoki reprangdanga, tsütelaki temaka nung pei kidang decoration balala yanglur. Ajak yagi Christmas yongyabaji metetdaktsür. Aser yongya ataba Christmas-i iba yagi tali jangjadaktsür. Yongya süda ataba, Yihuda nunger Yihudatsürtemi, ibaji asenoki ajaki metet. Yongya ataba Christmas-i tasüngtet ayir Mary aser Yosepi iba ya atalokdaktsüba, tanü asenoki laishiba nung angur. Aser asenok asoshi ibaji kanga dang jangratemtsüka. Yongya süda ataba Christmas, asüngteta aliba taküm, Yosep aser Mary, ibaji alima dangi bena arutsü, aser iba alima nemji, iba teyongyaba Christmas-i bena arutsü tena nem, tena ajanga, ibaji kanga dang temoatsü südakja aruba asenoki angur. Süra yongya süda ataba Christmas-i shinoki sa agizük, kechi yimya nung sa agizük, asenoki laishiba nungji reprangdangrabang, Luk tapu ana tukong ti nung jagi züngrabang, asenoki aji kanga dang jangja angur. Kechiba asürabang, sanükertem ya, shinga ya mezüngshiba nüburtem. Aser parnoki Moabu nungji, parnok amang sangwa metitimi, anogo beyong iba santem denji parnok alir. Anungji Moabu nung sanüka alidang, parnok den ya tenyar kar atok agi parnok den jembiba yangi asenoki angur. Aser iba tenyar to atokdang, tanyongi tesangwaji balaka asü. Parnok ajak yabangja iba tesangwaji yaloktsü. Aser tenyarji kodang adoka iba tesangwaji parnoki angu, sanükertem, kanga dang tekübokba tia nung aliba nüburtem to kanga dang tsübutep, kanga dang atendenset. Saka tenyar jagi kechi ashi, tetsübo, nenok asoshi Dawid yimti nung kümtetdakba ka soja lir. Hallelujah. Parnok süngmangteba yamaji alidang ano, kodakertem na alua agi tesüngmangtsüka parnok dang ashibaji asenoki angur. Kechiba asürabang, ni 14 jibo züngdi. Tematiba nung aliba Tsüngrem dang sentsüwangshi, aser alima nung pa temulung achiba nisung rongnung tesünepsang. Kodaker jagi tesüngmangtsüka, iba kenji tena tena parnok nem kanga dang iba osang tajungji sangokja liasü. Yongya ataba Christmas ji parnok sanükertemi tama agizük. Kodang 15 nung jagi zünga aodir, tenyartem ajakji kodak ya to, aser külen sanükertem to jembiteper, ai, tang osang ka ashiba to kechia, ne, asenokbo tukoti yimti jagi, parnoki peti nutur pranga tuku aser shidakba tenyartemi ashiba ama to, iba nung to parnoki Yisu to angu, aser parnoki ibaji külem. Parnoki ibaji külemdang, parnok dak atalokba, parnok dang ashiba ajak to ashidang, nüburtem kanga dang süngmanger kechiba, parnok kanga dang teküboktiba, parnok kanga dang tajemzükba nüburtem saka, parnok yang yongya ataba Christmas-i külemtettsüsa, ya kechi. Moabu nung azüngtsü agi zükba ngara tokra sünungji shibai metet. Karibo semba alisa waji saka, Tsüngremer tiaoktsüba, sentsüwangshiba, temoatsübaji parnok dak liasü. Anungji parnoki iba kine tanur Yisuji külemer, külem parnoki ayazüka aodang, ano parnok den jembibaji parnoki sang tongyonga aoba asenoki angur. Tanabuba nung tashi temetetertemi agizük. Tashi temetetertemji, alima talang nungi parnoki petinu tulu adokbaji ngua, reprang yonga, iba yongya ataba Christmas ji kechi nung lir. Aser Christmas ji kechi nung ta asübaji parnok kanga dang pushi yonga parnoki aru. Aser parnoki kodang iba petinu ji angu, iba petinu jagi parnok len ani yonga, ani yonga, ani yonga, parnoki iba Christmas ji kechi nung lir. Aser iba yongya ataba Christmas asüba jaka jagi parnoki aru, aser parnoki ibaji külemba asenoki angur. Ni laishiba kazüngdi, Osang Tajung Mati tapu 2 tukong 11 nungji yamai sha lir. Aser parnoki kidang jagi ayi, tetsü Mary aser tanurji angu, idangji parnoki apudaka pa külem, aser parnoki sentiw setlep sala, pa nem hon, liang mesen, aser teru nem menemba sempettem agütsü. Tashi temetetertem jagi Yisuji kodang atong, iba mapang nungji tanur denji parnoki item sempet tajungtibaji parnoki agütsü. Aser parnoki iba sempet to agütsür külemer parnok ao. Tasembuba nung Herod chuba. Aser Herod chubai kechi koda Yisuji agizük asenoki Osang Tajung Mati tapu 2 tukong 13 nungji yamai sha lir. Tashi temetetertem to agi Herod den to arur külen, Yihuda chuba kong süa lir ta asüngdanger parnok to Yisu to külemi ao. Aser pongmang nung to Tsüngremi parnok dang iba Herod chuba dangi maotsü asoshi parnok den jembi nungji parnok lenmang balaka diao. Aser Herodi yanglubaji parnok wor külen tetezü, tashi temetetertem to wor külen ajang, Kibuba tenyaka Yosep dangi pongmang nung adok aser ashi, na, shishang, tanur tetsüna anir Ijip limai jinang, aser ni ne dang mashi tashi yangji liang kisha ser Herodi tanurji tepsettsü bushitsü, na, Herodi tanurji tepsettsü bushitsü. Idangji pai shishi aser tanur tetsüna anir amang nungji Ijipi ainshia ao. Yosepi tepsettsü bushi. Alima nung, yongya süda ataba küm aika dang, aji oda tekümnüktsü aruba, shiba, pa arutsü asoshi küm noklang asem tejaklen, ainker balala ishi na yutsüba, Herodibo, iba tepela süda agizüktsü melen, paibo, iba tanurji tepsettsü ta dang paibo bushi. Telok asem ya agizükba yimya balala nung asenoki tao nung yongya ataba Christmas agizükbaji asenoki angateter. Ni tanura südang, aji odang child mapang ya, onok tesayuri, iba ama Christmas sentong ka nung ya onok nem skit ka idaktsüba, ni iba lesson ya bushidang kanga dang bilemtet. Aser ibaji, onok tesayuri ashibaji Christmas tree asem liasü ta. Christmas tree asemji, Christmas ajak to temdoker külen parnoka, mepelateba chirteba mapang ai tembartem, nenoka koma amung ta Christmas tree kati asüngdang. Aser Christmas tree kati asüngdang dangji, kajagi, aya temba, nibo jangratem tsüka dang, kü nem ya, alima jagi nükshitsüsa, sübu sülem tapu balala ozü kiburi kü nem sübutsü, aser kü kolak dang, star tuluka tsükluka alibaji, ajak nati sene sembongera jungai, ni chirprang lia aya temeim tsüka, jangratem tsüka ta süli, oli ta ni kanga dang, jangratema yongya Christmas ni, agizüktsü ta ni jangratema liasü. Saka, ozü kiburji, Christmas anogo nungji, benjong, benjong, benjong dang litepaji, tanur ka nung, tsübur ka nung ta, kurp, kurp parnok benjongtepaji, kar yi ajemer, aser kar tapu balala saya kar tsüngsangteper, ta, ozü kiburji Christmas yamaji amungdang, ni kanga dang jashi, aser kü nem sübutsüba amaji, parnoki ni makizükba agi, ni takümbo Christmas-i kanga dang jashia munga ta Christmas tree ka jagi ashir. Tanabuba Christmas tree jagi, aya temba, ana kasa nia yamaji sübutsü, jangartem tsüka dang ya sübutsü, aser nia iba sübutsüji sübur, iba yongyataba Christmas ji koma asütsü ta, jangartema ni yongyata, saka parnokji na, kenyongi takar takar na, sempet tsütep tululu agütsüteper. Ozü kibur jagia par metemer takar nem, oset tululu ali agütsüli, ano ta yamaji par nem agütsüli ta, asüdang ni kanga dang jangartema, ozü agütsür, pari agütsür ta, pela süda munga. Saka na, Christmas atongtsü anasa, ken mapang ka nung par kidangi, sü tamajung ka bener nisung ka aru nung, kibur jagi paji züka dang merena merena, yokbaji ngur ni kanga dang ajiba ta, Christmas tree ka jagi ashi asü. Oya, nenabo ai, jangartem tsüka dang mungogo to aji, kanga dang nenabo meraketa sübutsügo saka, nenabong sübutsüba ama tepela nung mamonga ta par metemer jagi ashi asü. Anungji ka jagi, ai, nibo na, nena amaji tebur junga kü nem kecha magütsü ta shia. Ni kanga dang jashia, taküm ya yongyataba Christmas ya, kechi nung asütsüba, ta pa kanga dang jashia asü ya. Kechiaser pa nem light jangkata, mesangoka meyutsü, ni kanga dang jashia ta asü. Aya, ta na tena tokia langzü saka, pa ya shir, saka na, par kibur, ozü kibur, kanga dang nüktsüima sarasademba turu nemji agi kü dak wangshidang, ni tepelaji balaka sa ta asü ja, Christmas tree jagi na. Par kiburi nüktsüima sarasademba, aser Tsüngrem dangi parnok takangba ola yokba, parnoki Tsüngrem asoshi inyakba, tenüng asangbaji kodang ni angashi aser iba turu nemji kü nem kodang yaloktsü, ni kenyongi tepela balaka sa. Ni kümai ka dang Christmas süngdong ya yanglua aru saka taküm ama, item kiburjibo ni kandanga mungudanga ta shia sa ja. Anungji par ana ja aya namaji dang, onoka sübu magütsü saka pela pela amungba Christmas tree jang küm kabo atana li ta, parnok Christmas tree asemji jembiteba ta tanur asüdang, onok nem iba iski jidaktsü. Asen yaji tanur asüdang ayubaji kecha züba züba dang yarogo saka tang ni yongyataba Christmas ya bushidang, shidakba Tsüngrem, onoka yongyataba Christmas ya iba maji koba ma, asem nung nungji ozü kibong ya koba ma asütsü ta no, ozü kibong bushiba mapanga ka liasü. Ni kü sasa, kü taküm bushiba mapanga ka liasü. Ni kümbai ka ya, Tsüngrem tenzüka aruba, ni ya, iba ma Christmas tree kati, kü indang turu nem agi pa pelatsüsa kibuba, ni ya na asoshi kechi inyaker ta ni, kanga dang sarasadema, iba Tsüngrem o ya bushia liasü. Temeim atianutem, bilemdang aodang ang Christmas tree asem nung ya asenoki otsü angazükogo. Aser Yisu Khrista agizükertem, na Christmas yongyataba agizükertem, asenoki group asemer prangogo. Item rongnungji asen kibonga kong tena lir. Item rongnungji asen na konga tener. Anata, Herod chuba amaji, Yisu Khristaji, tapsütsüba, atalatsütsüba, merenshitsütsüba, anelatsütsüba nung, yongyataba Christmas ya atar asü. Mesüra bang, tashi temeteter temi aruaki, tila küma pudaka sempet agütsüba amaji, Tsüngrem nem, aser yongyataba Christmas nemji, ne nem agütsüba sempet tajungtiba jagi, ni na atema tila küma, apudaka ni na külema, Christmas amongtsü ta liasü. Mesüra bang, sanükertemi Moabu nungi kanga dang pelem süta saka tuoki, parnoki Tsüngrem külemba, aser Tsüngrem nem tetushi agütsüba, sentsüwangshi agütsüba, iba amaji na ya agüja li, asenoki ken shisadangdi. Kechiba asüra bang ni, Luk tapu 2, tukong 20ji ken züngdi, Luk tapu 2, tukong 20 nungji yamai shia lir, aser parnok dang ashiba ama do, sanükertem jagi, angashiba aser anguba ajak asoshi parnoki Tsüngrem tenüng sanga, aser pa sentsüwangshidakja miba aru. Hallelujah. Anguba, angashiba ajak agi ta. Sanükertemibo parnoki kechi angu, parnoki kechi angashi, ajak jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsü. Sarbang tanü nung yangi mena alirtem ya, küm aika nai anguba, nai ajangshiba, nai angashiba, item jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsür sü, moangshidaktsür, asenoki ken shisadangdi. Yongyataba Christmas agi tepela, tesünep, yimjung, ajakji asenok dangi bena aru ta asenoki jembir. Tebu Tsüngremi iba yongyataba Christmas nem ya tashi ajak agütsür yok aja. Tsüngrem dak aliba tashi ajak ya yongyataba Christmas nemji agütsür yokba ya. Aser iba tashi jagi asenok asoshi temoatsü asang, aser tepela asang, kachisa na ajakji iba tashi yagi pa nem agütsüba jagi iba Christmas ajanga asenok nem tepela ka agütsür. Aser Tebu Tsüngremi tashi agütsüba nungji ajemdaker iba Christmas agi temenen talemba salatsür, ozüng kübok alirtem salatsür, nechi kümdaktsür, aser parnok nem tesünep agütsüba tashiji bener yongyataba Christmas ya alima yaru aja. Asenoki kodang Galatia tapu 4, tukong 4 nungjagi züngdir ni yamai azünger. Saka kodang tapensaba mapangji aru, tetsür ka agi asüba aser ozüng kübok asüba, oda Tsüngremi pa chir yok, oda ozüng kübok alirtemji alangzüktsü, aser alangzüktsü asoshi aser Tsüngrem chirtem kümdaktsütsüba agizüktsü asoshi. Tsüngrem chirtem kümdaktsütsü, agizüktsü, aser ozüng kübok alirtem alangzüktsü, aser nechi kümdaktsütsü, aji asoshi. Iba yai tetsür kati asüba. Yongyataba Christmas jago ya tetsür kati asüba. Iba jagi ozüng kübok alirtem ajak alangzüktsü asoshi, Tebu Tsüngremi iba tashiji pa nem agütsür yok. Aser iba tashi jagi asenok temenen talemba salatsü, asenok ozüng kübok aliba süngratem iba tashi jagi salatsü. Aser tanü na aser ni Yisu Khrista tekümtet akabaji iba yongyataba Christmas-i asenok nem bena arutsüba tesünep jagi asenok pela lir, asenok süneba lir. Anungji iba tashija tebui pa nem agütsü. Yongyataba Christmas nemji ano shiranger aser timtimer ajak ya aneptsütsü asoshi Tebu Tsüngremi pa nem tashi ka agütsü. Anungji yongyataba Christmas ya arur alidang shirangertem, timtimertem ajak aneptsü jajatsü asoshi Tebu Tsüngremi pa nem tashi agüja ali nungji iba tashi jagi pai nüburtem aika aneptsüba asenoki angur. Nüburtem aika asoshi paji temoatsüba, nüburtem aika asoshi paji tekümzüker, nüburtem aika asoshi paji sentsüwangshi ta asüba asenoki osang tajung kakettem nungji angur. Yongya sütataba Christmas ajanga arubaji kodang asenoki shisadangdir, Johan tapu 5 tukong ka nungi kodang zünga ludir yangtusha lir to na, küm 38 tashi shiranga aliba nisung pa sasa aneptsü makokba, aser metemer, mesabang kinunger, pa asoshi tiarir mali, saka Yisui pa dang, na anepner asü ta asüngdangba asenoki angur. Anungji iba nisung dang, na anepner asü ta Yisui kodang asüngdanger, shirangba dogi kechi asü, ni ya iba tzü anokshidang ya, tzübu ayongjagi aitsü asoshi, ni atema tiarer shinga mali ta iba shirangba ya shiba asenoki angur. Saka Yisui pa dang kechi ashi, na yiptem benang aser jajang. Küm 38 tashi shiranga aliba nisung ka dang, iba maji ashitsüsa Tebu Tsüngremi pa nem tashiji balaka agütsü lia saja. Yongyata aliba Christmas nem tashi agütsübaji iba jado. Anungji küm 38 shirangba nisungi pa yiptem bener taneptsü tulunger aoba yongyataba Christmas. Yongyataba Christmas ya agütsübaji asenok nung tekümtet taküm ya agütsü aja. Yongyataba Christmas ya asenok nem taküm nung tekümtet agütsü aja. Ni menenpur liasü, ni menen nung samar liasü, kü nem tanela nung tekümtet agütsü aja ta ni kuli asübaji yongyataba Christmas ya agütsübako. Yongyataba Christmas ya asenok nem taküm agütsü, tekümtet agütsü, tanela nung asenok tanü ben südaktsür. Kechiba, pai pa taküm tila agütsüba agi, tanü asenok Tsüngrem chira ni ta asenok jangar tema lir. Ni Tsüngrem chira ni ta asenok kanga dang jangar tema lir. Kechiba, osang tajung Johan tapu 8 nung shia lir. 8 nung kodang ka nungi züngdangdir, ni laishiba ajakji mazünger otsü dang ni shidi. Iba nungto, nüktabang ta tsürto, tai temenen menar, par Mosa ozüng nung aliba ama, iba ozüng nungto keta ali nungji lung agi aontsü Yisu dangi benaruba asenoki angur. Aser Yisui pa dang kechi ashi, nem maluba to aküma atur külen Yisui la dang ashibaji, ni tukong ter ter kaji züngdi. Yisui aka aso aser la dang ashi, tetsür parnok kong ali, tetezü, Yihuda nungertem, pa dak ondi ta tebu rema aruba to kong ali ta süngdangba o Yisui ana, parnok kong ali, tetsüri, parnok kong ali, nisung shingaia na maitsü asü. Idangji lai langzü, Ao Kibuba, shingaia maitsü. Idangji Yisui ashi, nia na maitsür wang, joko tang nungi taneben temenen tebenshi. Tekümtet jajaja. Pa tasütsüba talang. Temenen agi pa tasütsüba talang. Asenok ozüng agibo tasütsüba talang. Saka Christmas yongyataba yagibo pa nem taküm agütsüja. Tekümtet taküm jajago. Aser pa nem iba tasütsübaji magütsü. Shingaia na maitsür südi, nia na maitsür, tang nungi shir taneben na temenen nung tejaja. Tekümtet agütsüba, taküm agütsüba, yongyataba Christmas-i asenok nem iba temoatsüji benarutsüta. Anungji temeim ati anutem, asen kibong ya, iba tashi ajak bener, tebu iba nem agütsüba tashi ajak bener, yongyataba Christmas arutsüba yongyata dangji, asenok kibonga, taküma, tanela nunga, shi nunga, koba tashi asenok renemta. Aser asenoki koba jenjang ka nung, iba tebu ya agütsüba tashi ajak, pai bener aruba tashitemji, asenok nüngdakba agütsütsüba, renemer arutsüba, yongyataba Christmas osang jagi asenok tepela ka angur sürabang. Arung kodo asenoka züba züba iba Christmas ya magizükli. Saka ni asoshi Christmas, ni yongyaba Christmas, aji oda ni atema iba tekümtet agütsüba, aser temenen alar ozüng nungi nechi kümdaktsüba, aser kü shisa bulu timtem ajak nungi nechi kümdaktsüba, tashi tulu benaru sang, Christmas ibaji ni aser ozü kibongi, Tsüngrem asoshi, sentsüwang shidakja agizükdi ta, asenok tamangertemi, ternem shiba nung, bushiterabang, koda jangratemtsü. Arung, asenok pelatepdi. Arung asenoki Christmas-i pelatepa agizükdi. Arung asenoki Christmas-i takümbo asenok temulungjang nung yadi ta asütsüsa asenoki Christmas-i agizükdi. Iba Christmas ya kodanga tejem makümba benjung lir. Christmas benjung ya jangratemtsüka tajungba tajungba dang mungteta aoba benjung ka lir. Anungji, temeim ati anutem, yongyataba Christmas-i, na aser ner kibong asoshi, tashi tulu benaru sür kodang, pai makoktsü kecha maka kodang, asenok ajak, iba yongyataba Christmas dangji, tebilemtsü khuret ajakji shir, pa tashi nungji asenok kümnüktsü ta asüba, tangatetba nung odi ta ni, iba o jagi ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang, kanga dang pelar. Mapang shia oyala, teti Tsüngrem o tejangja asenok dangi bener arua, asenok nem tangatetba tulu agütsür, kanga dang pelar, tao nunga Yisu alimai aruba osang, tejangja lai o balala nungi tesüngmangtsü asenok nem angateta agütsü nung, kanga dang pelar aser Tsüngremi ne taküm aser wadang ano talidang moajangma ta arogobur sarasadem. Ano asenok dangi ken ka angashitsü, choir master ba Mister Lanu pa nem ken ka tentsü mapang agütsür. Sazü nung tesüngmangtsü lir, tashi lir, tashi lir, tesüngmangtsü lir. Sazü nung, sazü nung, tashi lir, tashi lir, tashi lir, tashi lir, tesüngmangtsü lir. Senti san jano zü nungji. Asüküm nung ijinbo nerasü, Yisu azü nung tashi ka lir, Calvary nung meshitettsü aru, pazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung. Tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti san jano zü nungji. Rejep ama mesüng akümner ma, Yisu azü nung tashi ka lir, pazü agi temenen samatsür, pazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung. Tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti san jano zü nungji. Ne chuba Yisu tenzükner asü, Yisu azü nung tashi ka lir, mapang shiaba nüngsangner ama, pazü nung tesüngmangtsü lir. Tashi lir, tashi lir, tesüngmangtsü lir, sazü nung. Tashi lir, tashi lir, tesüngmangtsü lir, senti san jano zü nungji. Senti san jano zü nungji. Tanü nung sentong tongmelang ka renema bener aruba, ajaki tajungtiba agi asenok tesendeper temoatsü ngudaktsü nung sentong nung alirtem ajak dang pelaba shisemer. Asenoki iba sentong tatem küma teloki sarasadem ka kiti. Onük kaji, Christmas amongtsü asoshi asenok kanga dang ernemteper, yongyateper, aser ainlen jajar jentidang lir, saka iba ama mapang ka nungang asenok accident lendong timtem kanga dang ajurteper, anungji taküm Christmas amongtsü ernemtepa aser ainlen sentepa mapang nung shinga kibong nunga nüksü ayimba tasüba lendong majurutsü asenoki Tsüngrem dang takangba mishia, teyari mishia sarasademdi. Tanabuba nung shirangertem jentidang lir, anungji parnoka shirangba yipti nungi taneptsü ngur, arishi ngur, Christmas ya pelatepa pei kinungertem mungtettsüsa shiranger hospital balala nung alir ajak asoshi taneptsü aser arishi mishia sarasademdi. Asembuba nung tang Tsüngrem o ya shiba ama Christmas ji yangi asenok sentepa lir tangazükba tulungo ko yamaji asenoka pelatepa alima shi nung dang masü saka tanela nung kibong nung Tsüngrem anioker asenoki sarasadema Yisu pelatsü sa litettsü mungtettsü sa asenoka Tsüngrem dang teyari mishia sarasademdi. Sentong takok nung aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja tatem nung sarasademdi aser iba sarasadem tembanga sanüker dang asüngdanger. Asenok ajaki sarasademdi. Oba Tsüngrem, onoki iba tekülem sarasadema tenzükba ama ne taochi nung ani nung onoki ne tena asanger. Tao nung choir members temi ne dang sarasadema renema benaruba sentong, kaken kaken de kanga dang takok temoatsü nung nai len aniba asoshi ne tenüng maneni na asanger. Choir member tem taküm wadang kibong nai maneni moajang. Nerlar shibai ne o tulu onok dangi bena arogo, la taküm kibong Tsüngremi ano maneni dang ajungkoda amshiang ta sarasademer. Ne tatenba onok den iba tekülem tepiyong aliba asoshi onoki ne tena asanger. Tang ne nüburtem aliba dangi aotsü, ne tanükba temeim taoji onok den teti liang ta Yisu dang mepia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kü teliang amang yipru aitang, amang apelta na kü teliang